Singila ita, ala kangbi limo so. Ala kangbi limo ni ita, ala kangbi ni gbani gbani, ala tombela si azo ako kapa, aga ama atene ti kodro so e ke tene. I zengba ala, i mu na ala singila so ala ga gbani gbani. Ala kangbi limo so ita, ala toka ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango. Tongaso a-ita ako kapa gbani gbani, aga si ama atene ti kodro so laso e ke tene. Singila. I zengba ala. I zengba ala gbani gbani, i mu na ala singila so ala ga ti ma atene ti kodro so laso e ke tene. Singila. Singila. Ala kangbi limo, a-ita. Ala toka ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara. Atene ti laso so e ke tene ayeke kota tene na ndö ti sese ti e. Ye kue so alingbi ti sara si amolenge ti kodro aduti na se ni, aduti na se duti kobe, ayeke kota ye mingi. Singila. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, mbi zengba ala. Kozoni na ye kue e ti sara be oko, be oko na a-ita so laso na ya ti sewa ti ala, oko ti ala ti, ayeke asewa ti Siopatis, ayeke asewa ti Majo. Nga mama ti mbi ti kete so fini ti lo ahunzi, gi na sioni kobela so ayeke sionge didi. E sara be oko aussi na lo, na amolenge ti lo, tongana Sylvie Ndarma so ala kue ahinga lo na ndö ti gbanda tere. Kobela so taa-tënë ayeke ye so zo alingbi ti sara ngia na ni pepe, e dekongo na ni mingi. Ambeni azo abaa atene ayeke wara gi ambunzu, mais ayeke wara aussi azo vuko. Azo vuko akui na ni mingi. Na ngoi so mbi ke sara na ala tënë, ambeni aCentrafrique ayeke hu pono na kobela so na ya ti da ti ala na confinement. Ala dekongo na ya ti douceur. E baa même ita ti e, Fombai so ala hinga lo, Rodrigue Laguerema, lo nga kobela so amu lo. Mais lo wende gi ni, lo dekongo na ni pepe, lo tiri bira na ni ngbii, lo sigida, lo iri mbi, lo sara témoignage. Donc na mbai ti Lyon, Bruno Yuku Maseka, lo ngba na ngangu kue, kobela so amu lo, lo sara lango 10 na urgence. Lo sigida, lo iri mbi, lo témoigner. E tene ni titene a-ita ahinga atene baa ake ye ti ngia pepe. Ngambe ti e so ayeke Claudia, molenge ti Madame Mboka, lo gue gi na Nzapa ti sambela Nzapa. Ala gue na cellule ti prière. Nombre ti ala 20 na veillée, wala 10 ton so, ala kue amu kobela ni na veillée ni. Lo na koli ti lo akiri, ala yeke tiri bira. Ataa so lo yeke iri mbi mbage na mbage, bi na laso, lo yeke wende ni. Ti ti lo ague na lo ngbii, lo sigida, koli ti lo atirika na ni ngbii. Gi so koli ti wara ngangu, lo iri mbi atene baa lani kobela so lani ayeke ton so. Ayeke nzoni kobela ape. E peut ti souhaiter ni na zo pepe. Kobela so ayeke sioni. Mbi hinga na ngoi so ambeni azo ayeke ma mbi so ala yeke tiri na kobela so. A-ita, e soutenir mba. E tene na a-ita so ayeke na mbai ti Bangui, ala mu kobela so tongana ye ti ngia pepe. E yeke ma ambeni atene non, abaa gi ala na Poto so, ayeke kobela ti Poto laa. Ani yeke na akugbe ti ani, ani yeke na aye ti tere ti ani. Kobela so ayeke nzoni pepe. Tongana zo ti mo ati awe si mo hinga, mo tene baa, ye ni ayeke tongaso. A-ita, e sara be oko na asewa so kue ayeke endeuillé, vundu asi na ala, e sara yaku na ala. Ti ti e so e ngba ngangu, e sara hange, e duti na kpengbango le. Parce que kobela so lo ngba ti tambula. Lo yeke bi vundu na ya ti be ti azo kue. Lo yeke sara pasi na azo kue. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, awa Be Afrika, mbi zengba ala. Mbi zengba ala mingi so ako kapa ti ga ti ma atënë ti kodro so laso e yeke tene. Ataa ala yeke na to, do, banga na mbongo ti kodro ti e, e zengba ala. Ala yeke na ya ti dunia mobimba so lakue kerembese ayeke ti ala. Mbi zengba ala ngangu, mbi tene na ala nzoni gango na ndö ti kerembese. E tene tongana ti so ala baa na li ti kerembese ti e, laso e yeke sara tënë na ndö ti kobe ti yaka. Tënë ti so aye mingi so alingbi ti mu mosoro na e ayeke gi amosoro ti gbe ti sese pepe, me mosoro ti ndö ti sese aussi ayeke angangu amosoro ndali ti kodro ti e. E yeke sara tënë ngangu na ndö ni. Fade na ya ti limo ti e so ayeke si ande na mbeni ngoi, e yeke hunda na Raid Hariri. So ala yeke baka lo, ala yeke maka lo, lo yeke debuze ngangu na Bangui kâ. Tënë ti kobe ti yaka, tënë ti nzo agbu be ti lo ngangu. Fade lo yeke pika ande singa tongana asi na ngoi ni, e tene na lo, e tene lo iri e awe, lo yeke iri e, ala yeke ma go ti lo, e yeke hunda na lo atënë use ota tongaso. Na ndö ti dengo yaka ti nzo so lo yeke de na mbage ti Bangui kâ, ye ni ayeke tambula tongana, e yeke sara tënë na ndö ni. Me kozoni na ye kue e yeke gue daa titene e londoro ya ti sango ni titene ala ma ya ti tënë so e ye ti tene mbirimbiri. Ngbanga ti nyen si tënë ti yaka aso e? Senge pepe. Ala hinga na ya ti kodro ti e, fani mingi baa e tene e yeke na amolenge ti kodro so ambeni, mbi tene bien, ambeni abaa atene na ya ti kodro ti e awandara ayeke daa pepe. Amolenge ti kodro ti Be Afrika, awandara ayeke mingi. A-expert ayeke mingi na ya ti adomaine ti ala ndenge na ndenge. Wala ayeke ti gbe ti sese o, amaseka ti Be Afrika so ndara ti ala na kode ti ala ndali ni ayeke. Wala ayeke ti ndö ti sese o, ala yeke. Me fani mingi e acentrafricain, e yeke sara confiance na amba ti e pepe. Fani mingi e acentrafricain, e ti reconnaître talent ti amba ti e amolenge ti kodro pepe. E préféré ti mu awande. Atene ahunda expert na tel domaine, tongaso e gue gi awande parce que po ti lo, lo yeke gbengba. Parce que lo yeke mbeni mara nde, e gue e mu lo. Me e peut ti sara confiance na amba ti e amolenge ti kodro pepe. Kanda e yeke na andara kue na popo ti e. Kanda e yeke na akode kue na popo ti e. Atapande ni ayeke mingi. Lani na ya ti mbeni limo ti mbi so mbi sara na ala, mbi mu tapande ti zo tongana Jean-François Akandi. So ala hinga lo professeur, lo yeke enseigner na Sorbonne. Ahinga compétence ti lo, akodro sese ti poto so ge. Lo yeke tambula na ya ti dunia mobimba. Lo sara kua na Bangui, ahunda na lo titene ambunzu abaa so ya ti arapport mingi. Ere ti lo ayeke sigi daa, ahunda lo titene lo sara mbeni rapport na ndö ti justice ti kodro ti e. Ye so abaa azo ti kanga. Rapport ni alingbi fa ti futa lo jusqu'à 15 millions. Lo yeke na capacité ni, lo yeke na ndara ni, lo yeke na kode ni, ayeke ambunzu ti dunia mobimba. Bendo ti gigi laa ahunda na lo. Me ala hinga ye so akota azo ti kodro asara, ala tene wataka. Ala lingbi titene amu lo pepe. Ala préféré ti mu mbeni mbunzu si aga sara rapport ni. Parce que tout simplement ayeke centrafricain. Mais ambunzu areconnaître capacité ti lo, mais e acentrafricain, e wani e reconnaître capacité ti lo pepe. So ayeke mbeni tapande laa. Na niveau ti plan, mo yeke wara amolenge ti kodro, a-experts nationaux so ayeke na andara na akode. Atënë so tout mbi tene na ala so, ambeni atënë ni ayeke déjà na ya ti mbeti. Ayeke na ya ti tiroir. Mais aministre so amu ala titene apiloter ni, par exemple na niveau ti plan, ala préféré ti donner ti za titene il faut mbeni munzu ka laa alondo aga tene mais ye ni laa ge so. Mais zo vuko mba ti lo, ita ti lo molenge ti kodro so, lo peut ti reconnaître pepe. Parce que lo mu ye ti zo ni lo za na ndö ti table awe, fade ande kekereke abaa compétence ti zo ni mo hon pepe. E sara ange pepe zo ni so ayeke ga ti mu place ti ni. Nduru bango ndo ayeke gi tongaso si e ke sara kale na amolenge ti kodro. E ke kanga lege na amolenge ti kodro. E ke buba lege na acompétence ti e. E ke négliger acompétence ti e. Ala comprendre pourquoi amolenge ti kodro ayeke londo ayeke gue. Ambeni apréféré ti yo carton na ambeni ando, ti sara ambeni aye kue ou ti aider ambeni akodro wande. Parce que kodro ti ala wani ayeke rejeter. E ke sara culture, e préféré titene e encourager médiocrité. E encourager nduru bango ndo na ya ti kodro ti e. Laso mbi ke sara na ala tënë na ndö ti yaka. Me ayeke gi yaka oko pepe, mbi ke zi yanga ni kete na ndö ti mbeni ye so airi ni atene stratégie ti croissance accélérée. So ayeke mbeni pialo, mbeni gbungo li, mbeni rapport so a-experts nationaux ti kodro ti e asara ni. Rapport so ayeke na PNUD, ayeke na ya ti bendo ti gigi, mais ayeke lango aussi na ministère ti plan. Asara rapport so depuis 2012. C'est-à-dire que en temps normal aministre so kue atambula na niveau ti plan ou même amu gi ni aréactualiser ni kete, kodro ti e alondo na nduzu. Parfois ambeni akodro so ayeke na tere ti e ayeke ga ayeke mu arapport ti e so ayeke lango na ya ti atiroir, ayeke gue na ni na ya ti akodro ti ala si ayeke développer na kodro ti ala. E sara parfois tënë mo baa mo tene ye ni atia e, e ke na ni na ya ti kodro. Alors stratégie ti croissance accélérée so alondo na ndö ti nyen? Ayeke na ndö ti apialo so ayeke ota, awandara, amolenge ti kodro, a-expert ti e agbu li na ndö ti apialo ota. Kozo pialo ni abaa ndo na ndö ti mosoro ti gbe ti sese so ayeke amine ti e, ressources minières. Use ni abaa ndo na ndö ti agriculture. Ota ni ayeke na ya ti gbako ti e wala akeke ti ya ti gbako ti e wala forêt ti e. Mais laso mbi na ala ndali ti croissance accélérée, stratégie ti croissance accélérée so e ke sara gi tënë na ndö ti agriculture. Mais e ke gboto ya ni kue pepe, e ke luti ande mingi na ndö ti gozo, et puis e gboto na ndö ti nzo. Ayeke ande na ndö ti nzo si ala yeke ma go ti Raid Hariri so lo yeke iri ndo titene lo sara tënë. Alors a-ita ti mbi amolenge ti kodro, tongana amolenge ti kodro so ayeke awandara, awakode kua, a-expert, agbu li ti ala, ala gue daa ti baa so kodro ti mbi na mo, na 2009, 62 pour cent ti population ayeke vivre, ayeke duti na gbe ti kobe ti ala ti lâ oko oko. Ala yeke vivre na gbe ti 1 dollar par jour, so ayeke même nga 650 francs CFA pepe. 62 pour cent. So ayeke 2009 laa. Tënë ti so gbungo li ti ala ni, ala gue daa ti londoro na ya ti kodro ti e ti baa duti ti amolenge ti kodro oko oko, comment amolenge ti kodro ayeke vivre. Si ala sigi na rapport ni, ala sara projection titene e duti nzoni na ya ti kodro ti e. So 2009, 62 pour cent. Mais laso na ngoi so mbi na ala e sara tënë, na l'an 2020 so, 82 pour cent ayeke vivre na ya ti pauvreté. 82 pour cent. Ça veut dire que na ya ti kodro ti e azo so ayeke te kobe nzoni, ayeke lango aréfléchir na kobe so ala yeke te pepe, ndapre, midi, lakui, ala yeke gi 8 pour cent sur 4 à 5 millions d'habitants. Ala baa comment degré ti pauvreté na ya ti kodro ti e. So ayeke arapport, rapport so ayeke officiel. Ayeke ambeti so ayeke na ya ti atiroir na ndö ti abureau ti ministre ti Plan. 82 pour cent e vivre na ya ti pauvreté na ya ti kodro ti e. Donc gi ambeni si ate, ambeni ayeke te pepe. Na 2009 déjà, na ya ti rapport so ala sara ti sigi na stratégie ti croissance accélérée so, ala baa so 30 pour cent ti acentrafricain ayeke vivre na ya ti insécurité alimentaire. Et na ya ti 30 pour cent so mo yeke wara au moins 7,2 pour cent ayeke vivre na ya ti insécurité alimentaire sévère, c'est-à-dire que ala lango, ala zingo, même kobe titene ala wara ala te ayeke pepe. Sévère. Ndapre jusqu'à lakui, c'est comme si ala wara problème na Nzapa, c'est comme si dunia ake ala, c'est comme si sese ake ala. Insécurité sévère. Na ya ni mo yeke wara 23 pour cent so ayeke vivre na ya ti insécurité alimentaire modérée. C'est-à-dire que ala peut ti te ye un coup KO. Ati so petit déjeuner ayeke daa pepe. Ayeke sara gi mbeni ye ngbii, afuru gi ngbii ngunza même sans cale, amene ndo ti gozo. Ala kue acalculer, ala dresse gi une fois 17 heures wala 18 heures, ala nyon gba ti ngu na ndö ni, zo kue alango. Insécurité alimentaire modérée ni la. So ayeke 2009. Mais laso 40 à 50 pour cent ti population ayeke vivre na ya ti insécurité alimentaire. 20 pour cent ayeke vivre na ya ti insécurité alimentaire sévère, so même ala wara ti te pepe. Ala baa rythme ti kodro ti e. Ala baa comment azo ayeke vivre. 82 pour cent ayeke vivre, ayeke apauvre, ala yeke na ye pepe, ye ti ala ayeke pepe. Donc gi au moins 8 pour cent ni la ayeke jouir na mosoro ti kodro ti e. So mo yeke si na ala ka, guru ayeke londo na ndapre jusqu'à lakui. Ala yeke kpo pembe na cure-dent. Ala yeke te nyama ti be ti ala. Amolenge ti e ata ala yeke pika bi ti nyama tongana dibon, ala te nyama te. Or na ambeni famille so, angba gi ti zia kobe, tongana mo mu nyama ti mo, mo bata ti mo, mo yeke te le ni, mo yeke ndikili le ni ti mo yeke te na gozo. Acentrafricain na 2020. Il faut ala hinga ni. Na 2020, taux ti pauvreté ahon ndo be ni na ya ti kodro. Alors mbi ke sara na ala tënë ti mine pepe tongana so mbi tene na ala. Mbi sara na ala tënë ti filière agricole, so mbi yeke ndu yanga ni kete na ye so a iri ni atene agriculture de rente, wala so amolenge ti kodro ayeke de buze na ni titene aga na kobe, alinda na mosoro na ya ti kodro ti e. Ngbanga ti so tongana ala hinga pepe, filière agricole aconstitué 70 pour cent ti économie, ti konomi ti kodro ti e. Na lege so ayeke employé, au moins ayeke mu amolenge ti kodro gba ni na kua. Au moins 50 pour cent ni aconstitué, 50,2 pour cent aconstitué PIB ti kodro ti e. So ayeke lani na 2009 la. Tënë so mbi tene na ala, 2009. Déjà lani na 2009, loso so ayeke lu na ya ti kodro ti e ayeke rapporté au moins 11,5 milliards par an na kodro ti e. Mais laso aso kue so wataka. Ye oko pepe, ye kue akiri na peko. Agriculture de rente so abaa nyen? Abaa café, abaa coton. Mais café na coton so, a-ita ti mbi amolenge ti kodro, arapporter nyen na e? Est-ce que lakue ala ma tene ague aka café ti e awara so, awara so? Ala ma tene coton ti e awara so, awara so, ando e yeke na nzoni café. Mais fadeso amu gi acafé ti mbai ti Zongo ti Zaïre, si abongbi na acafé ti e, abuba qualité ti café ti e. Café ti e ayeke kiri kiringo na peko, coton ti e ayeke kiri kiringo na peko. Que ce soit agriculture de rente, culture de rente, wala culture vivrière, e yeke na faible taux ti croissance na ya ti sous-région, na ya ti monde entier. E yeke de yaka, c'est comme si e de yaka pepe. E yeke sara pratiquement ye oko pepe. Anginza so tout bendo ti gigi ayeke injecter, ayeke tongana bon na li ti e. Kodro ti e ayeke vivre tout le temps na dette ti kiri na anginza ti café, ti kiri na anginza ti coton. Laso peut-être mbi peut ti zi yanga pepe, mais Fezura peut tene na e nzoni tene na ndö ti tënë ti café, parce que pendant des années lo sara kua na ACDA. Lo hinga comment aye ni. Anginza ni ayeke ga, mais aide so ala yeke wara chaque année pendant des années so, nyen laa ala sara na acoton ni? Mo yeke mu kodro tongana kodro sese Mali. Ande Nzapa adeba na sese ti ala kâ. Sese oyo. Mais ala yeke premier producteur ti coton pendant des années. Mo yeke mu ndo tongana Burkina Faso, mo si na Burkina Faso, mo baa sese Burkina Faso. Jusqu'à agriculteur, acotonculteur, tantôt atene na yanga ti mbunzu poto ti Burkina, ala tene sese so azo ayeke kpe ni ayeke ni laa ni ye titene ala ni lu ye daa. Mais ala yeke lu coton, ala gue ngba si na mbeni ngoi, ala ga premier producteur ti coton. Mais kodro ti e sese Beafrika so, nzoni sese. Ye sese déjà ayeke nzoni, Nzapa abénir yayu, abénir sese ti e. Ngu ayeke pika 6 mois na ya ti ngu oko. Na kodro ti Burkina, parfois ngu apika pepe. Ala baa so e linda na saison pluvieuse. A-imam, abua, ayeke dekongo na ya ti mosquée, na ya ti église ti hunda Nzapa tene lo sara pardon, lo toka ngu. Ala yeke mu acanadair, ayeke gue na le ti nduzu ti kpo aye, anuage si tene ngu atuku. Mais ala yeke apremier producteur, ka na ti ti e so, pourquoi? Ye ni ayeke nyen? Ayeke débat. Lani Fezura ayeke peut-être ministre ti, lo yeke lani DG ti ACDA, peut-être ministre ti agriculture ni ayeke kanga lege na lo. Mais so laso lo yeke ministre so, nyen laa lo sara? E zonga lo ape, e kasa lo ape. Il faut na mbeni moment e remettre tere ti e na cause. Tongana e ye kodro ti e, e ye ti aider kodro ti e, il faut e poser anzoni aquestion ti wara anzoni aréponse. Il faudrait que aliment so e sara, azo apenser que ayeke attaque pepe, ayeke attaque personnelle pepe, ayeke souci ti kodro laa ague na e. E yeke na nzoni sese, mais pourquoi ye ni ayeke avancer pepe? Pourquoi e poser anzoni aquestion na tere ti e ti wara nzoni réponse pepe? Pourquoi e peut ti révolutionner secteur so pepe? Gi senge agriculture apeut ti rapporter na e. Apeut ti rapporter na e, mais pourquoi arapporter na e pepe ngbanga ti nyen? Café arapporter na e ape ngbanga ti nyen? Coton arapporter na e ape ngbanga ti nyen? Puisque a fait partie ti aculture de rente. Pendant des années, e sara ye oko na ni ape. E avancer na ya ni pepe. Malgré stratégie ti croissance accélérée so, ye oko a-avancer pepe. Est-ce que aministre so ayeke tambula apasser na ndö ti plan? Ala ti agriculture, ala baa apialo so a-experts nationaux asara ndali ti kodro ti e so, wala ala baa ni pepe? Peut-être que ala mu même gi pialo so fade, ala changer gi date ni na ya ti, et puis apialo so kue ayeke na ya ti projet national ti relèvement ti kodro ti e, DSRP numéro 1 so lani abaa gigi, même numéro 2 so abaa gigi so. Mais nyen laa asara? Ye oko asara ape. Kodro ti e ague na dawa pepe. Au contraire, e sara gi sur place. E ngba gi place oko. Amolenge ti kodro ayeke baa pasi. Ala yeke vivre na gbe ti seuil ti pauvreté. Ala yeke vivre na ya ti pauvreté. 82 pour cent ayeke vivre na ya ti pauvreté. Gi 8 pour cent laa ayeke profiter na manne na bien ti kodro. Ka ala ye tongana nyen, mutinerie aga ape? Ala ye tongana nyen, a-coup d'état abaa gigi ape ngbanga ti nyen? Ala ye tongana nyen, arébellion ahon ndobe ti kodro ti e ape? Ayeke source ti pauvreté. Ayeke pauvreté laa sara si arébellion abaa gigi a. Ayeke pauvreté laa sara si azo agbu ngombe a. Mais tongana zo kue ya ti lo asi, zo kue ayeke te ndapre, midi, lakui. Lo yeke na kete kete ye. Nyen laa zo ayeke londo ti sara? Nyen laa zo ayeke gue ti gbu ngombe ngbanga ni? Zo agbu ngombe parce que lo wara ye lo te pepe. Baa nda ti acrise so asi na ya ti kodro ti e so laa, e réparer ni ma. Titene e réparer ni, ayeke na lege so zo oko oko na place ti lo asara kua ti lo alingbi na ni. E yeke londo na ndö ti culture de rente so e tene ni, mais laoko arapporter na e pepe. Et pourtant, aprojet so ayeke baa gigi na ya ti kodro ti e, a-ACDA so pendant des années, alo na angbera régime so, ala baa a-DG ti ACDA kue, ala lister ala ma. A-DG ti aprojet so kue, wala ayeke tënë ti café, tënë ti coton, ala lister gi ala. Ala baa gi amosoro ti ala, ala comprendre. Il suffit que mo zo ni mo ga gi DG ti projet ni, mo wara mosoro ti mo, mosoro ti mo ayeke ahon projet ni. Vrai kua ni mo sara pepe, ya ti mo asi na ndö ti projet ni. Et puis kodro a avancer pepe. Mais asi mbeni moment, kodro ti e adoit ti avancer. Tongana e ye kodro ti e, e doit ti sara violence na tere ti e. E doit ti sara violence ndali ti afamille ti e. Et puis e dekongo titene kodro ti e ague na dawa. E londo na ndö ti culture de rente so arapporter na e ye pepe. E ti na ndö ti culture vivrière. Vivrière ngbanga ti nyen? Parce que ayeke adengo yaka so azo ayeke de titene amu na ala kobe ti lako lako. Mo yeke mu ye tongana loso taa-tënë. Loso na lege ti so ayeke culture vivrière, me amolenge ti kodro aza be ti ala mingi na ndö ni. Na 1998 e yeke sara lani 7 800 tonnes ti loso. Ti si na 2008 e sara 38 500 tonnes. Ayeke ge à partir ti 2008 laa si ayeke rapporté na ya ti sanduku ti l'État 11 milliards chaque an. So ti fa atene tongana e kpengba na dengo yaka so, e yeke na kota marché sous-régional, e peut ti satisfaire Zongo, Congo Kinshasa, Congo Brazza, Cameroun même, e satisfaire Cameroun, e peut ti satisfaire Tchad, e peut ti satisfaire même Guinée équatoriale. Akodro so tout angoro e. Mais ti londo na 2008, so pialo ti stratégie ti croissance accélérée so abaa gigi adoit ti duti applicable, adoit ti appliquer ni na 2012, à partir ti 2012. Dengo yaka ti loso so alinda du. Alinda du. D'ailleurs, même si ayeke de yaka ni, ala kue ahinga. Mo yeke mu ndo tongana Ouham-Pendé so ayeke grenier économique ti kodro ti e. Ayaka, angangu ayaka so kue ayeke de na mbai ti Ouham-Pendé. Lege ayeke pepe. Ka ayeke mu aloso ni tongana nyen ti ga ni na Bangui? Lege ayeke pepe, même na Ouham lege ayeke pepe. Lege ayeke na akete akete akodro ti e pepe. Asara si ye ni kue alinda asese. Mo yeke wara karako. Arachide, e yeke de ni mingi na ya ti kodro ti e. Mais lege ayeke pepe, asara tongana nyen? Karako alinda du. Karako alinda, karako amu du. Fadeso e yeke te karako ti Tchad, e yeke te karako ti Soudan, anzere o, anzere pepe o, e te ni. Et pourtant e yeke na sese, e yeke na ye kue. Mais pourquoi e yeke gue ti na dawa ape ngbanga ti nyen? Ayeke gi so ape, mbi sara tënë ti gozo, aliment de base. Na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e, azo ayeke te gozo. Ambeni amolenge ti kodro ada so mbi hinga ala tongana ti so mbi tene na ya ti limo so ahon lani, na sese ti Poto ge so, ala ngba ti te ti ala gi gozo, ala ye ti ala gi gozo. Na Tchad, mo yeke mu Sarh, Doba, ye so, Moundou, sud ti Tchad so azo ni kue ayeke te gozo. Même presque na mbai ti nord, ala yeke te gozo. Na Zongo, ala yeke te gozo. E yeke te gozo, me e yeke de yaka ti gozo ni pepe. Acentrafricain ayeke te 600 000 tonnes ti gozo par an. Na ya ti limo so mbi sara lani mbi tene, mbi répété ni laso. Mais ala yeke produire gi 200 000 tonnes, ça veut dire que 400 000 tonnes ni so il faut ala gue gi na Zongo si aga. Il faut ague jusqu'à, ambeni amu na mbai ti Tchad, ambeni ague jusqu'à, agi jusqu'à na Brazza. Est-ce que ayeke normal? Pourquoi e peut ti de yaka ti gozo ni pepe? Et pourtant tongana e de yaka ti gozo ni nzoni so, e peut ti profiter. Zongo ayeke marché. Tongana kekereke, tongana ti so ayeke na ya ti projet ti kodro ti e, e baa akota zo ti kodro ti e asigné même ni na BAD. Ayeke sara ande pont titene alondo na mbai ti Zongo ague jusqu'à na mbai ti yanga ti ngu ge ague jusqu'à na Zongo. Donc pont ni so e yeke profité ande na ni ape, gi azo ti Zongo laa ayeke profité na ni, ye kue ala londo kâ si aga ka na e ge, wala ayeke pont ni so asara fa titene e profité e ka ye kâ, et puis e utiliser Zongo tongana marché. So ayeke rapporté na e. Pialo national ti bango ndo ti akota azo ti kodro ti e titene e augmenté part ti marché so ayeke so wa? Ti pusu amolenge ti kodro asara tongana nyen? Tongana ti so mbi tene na ni, mo wara ngawi ti gozo, na ambeni ando ayeke 600, na ambeni ando ayeke 2500, na ambeni ando ayeke 1500, na Bangui mo yeke wara ni presque na 3000, 4000, 5000 parfois. Alondo tongana nyen? So gozo ayeke aliment de base si. Mo besoin même machine ti gozo pepe, mo gu gi ni na kpu. Mo mu gi yengere, mo yengere gi ni. Même lê ni ayeke daa kete ame gi ni. Même ayeke gi kugbe ti kasa ti nyen. Abi gi a trente na ndö ni. Nyama ayeke daa o, nyama ayeke daa pepe. Amu gi fuku ti tere ti susu abi gi na ya ni, amolenge ayeke ma gi fungo ni amene gi na gozo. C'est tout. So kue so ayeke pepe. So kue so ayeke da ape, e yeke de nga yaka ni ape. Et pourtant e yeke na sese. Pourquoi ayeke encourager ape ngbanga ti nyen? Parfois ngere ti gozo ni ayeke cher so parce que lege ayeke pepe. Gozo ayeke ngba na ya ti da ti azo. Na mbai ti Ouham, Ouham-Pendé. Na mbai ti aNana-Gribizi, aKémo so ayeke fu na ya ti da ti ala. Lege ayeke pepe titene mo londo mo gue jusqu'à Ndjoukou mo mu gozo mo ga na ni. Lege ake dä ape ti mo gue jusqu'à Bangassou mo mu gozo mo ga na ni. Baa réalité ti kodro ti e. Il faut lege aduti daa. Il faut encourager azo titene ade yaka. Et e peut ti sara si gozo arapporter na e. Parce que même azo na ya ti da ti kanga, na ando kue ake te gi gozo. A peut ti mu gozo ti e aka jusqu'à ka na ya ti dunia mobimba. Pourquoi pas? E yeke na nzoni qualité ti gozo. Mo si na ya ti Sangha-Mbaéré, mo baa gozo ti aGbaya. Na mbage ti Mambéré-Kadéï, mo baa gozo ti aGbaya avuru. Na mbage ti Lobaye, mo baa gozo avuru. Mais agozo so ake londo na Zongo ake ga so, mo baa gozo, c'est comme si ande sese. E préfère ti te sese. Il faut politique ti mosoro ti gbe ti sese, ti ndö ti sese ti aduti adapté na évolution ti population. Et agozo so aussi a peut ti rapporter na e, a peut ti aider kodro ti e titene kodro ti e ague na devant. So ake réalité so e yeke tene ni, e tene ni parce qu'il faut e tene ni ti plaire na zo wala ti tene e tene gi tënë parce qu'il faut e tene tënë pepe, a titene kodro ague na devant. Mais ake ge e yeke londo na ndö ti so ti sara tënë ti nzo. Nzo laso ayeke kota mosoro ti ndö ti sese na e. Nzo ayeke sara si même azo ti sarango maïma, ala yeke na besoin ti nzo. Nzo, anyama so e yeke bata, ala yeke na besoin ti nzo. Mais e wani aussi e yeke na besoin ti nzo titene e te. Laso na ya ti kodro ti e, nzo ato nda ti mai na ya ti kodro ti e. Dengo yaka ti nzo ayeke mai. E baa mbeni molenge ti kodro so lo tene ni yeke zia pepe. Lo tiri bira. Lo bongbi amolenge ti kodro. Lo zia ala na coopérative. Ala yeke londo ayeke de yaka ti nzo gbani gbani. Si laso e ti hunda lo. Parce que tene so laso e na lo yeke tene ayeke intéresser aCentrafricain aussi mingi. Lo yeke ga ti tombela, ti encourager amolenge ti kodro titene ala mu be ti ala na sese. Sese ayeke ye so zo a peut ti tiri bira na mo pepe. Tongana ayeke diamant, zo kue aga ti tiri na mo. Mais dengo yaka titene le ti kobe asigi daa so, zo kue laa ayeke na courage ni pepe, ayeke na patience ni pepe. Kanda baa fini mosoro so alingbi ti yo kodro ti e na nduzu laa. Tongana lo yeke ma e, ayeke nzoni lo pika singa na e. Lo pika singa titene e mu lo. Tongaso lo sara tënë amolenge ti kodro ama lo. A-ita, ala kangbi limo so. Ala kangbi ni gbani gbani, atokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, si azo ama e. E hunda na lo titene lo pika singa na e tongaso e mu lo. E ayeke ge si a-ita e yeke hunda na lo tënë oko use titene ala ma. Ala hinga sese ti e, taa-tënë tongana ti so e tene na ni, e yeke na nzoni sese. Me sese ni, ngbanga ti so fani mingi, e ga ti gue ti lu asewa ti e, e yeke bongbi ala na afleur artificielle, e yeke lu ni, ayeke buba sese ti e. Asara si asese ti e des fois ayeke buba. Donc si lo yeke pika singa so, ala yeke ma lo. Ita Raid, zengba mo. Oui, bonsoir. Ah, bonsoir. Si. Zengba mo, zengba mo, mo ke ma e nzoni? Est-ce que a-ita ayeke ma lo kâ? Tongana ala yeke ma lo, ala toka cœur wala j'aime so ti fa so ala yeke ma lo. Tongaso pepe e hunda na mo, mo sara tënë ni kâ na kota go. Oui, mbi bara ala mingi. Mbi bara ala kue kue kue. Singila. Singila Centrafrique. Singila, singila. A-ita ama mo. Alors, tene na i. Merci. Mo yeke na ya ti mbeni kundu so ala yeke debuze ngangu ndali ti nzo. Alors, alondo tongana nyen nzoni so mo wara bolingo, mo wara nzara ti dengo yaka ti nzo so tongana nyen? Ala to nda ti kusala ti dengo nzo so depuis lawa? Si na ya ti alango so tënë ni, na ya ti angu so tënë ni awu ngangu so. Tene e tene na ndö ni titene amolenge ti kodro ahinga ni mbirimbiri kozoni si e gue daa titene e hunda na mo ambeni atënë. Bon, tout d'abord, mbi mu na ala singila so si ala zi na mbi espace titene mbi sara tene na ndö ti mbeni sujet so ayeke intéresser atout acentrafricain. Parce que tout un peuple, voilà, n'importe quel pays, hein, pour que soit développé, il faut au moins on arrive à ce qu'on appelle l'autosuffisance alimentaire. Oui. Et de là, ape du titene e espérer mbeni développement. Donc, pour ne pas trop vous faire perdre votre temps, affaire ti yaka ti nzo, c'est que société Usaka ayeke na mbeni usine, ayeke mbeni bonne usine so a installé depuis 2012. Et puis bon, malheureusement, 2013 aga, et puis bon, ala so mbi pensé ala hinga apale so mbi vivre na ya ti kodro, si Nzapa azi ko apale so ahunzi, et puis bon, on essaie maintenant de se relever. Donc, il faut na mbage ti azo ti PAM, hein, ala so si ayeke yo afarine depuis des années. Et puis, ayeke kangbi na azo. Si tene non, normalement, aye so ala ti vo localement. Donc, au lieu ti tene ala importer, du moment où ala yeke exonéré na mbeni taxe, donc mbeni contribution en tant que telle na ya ti caisse de l'État ayeke daa ape. Ni la e si tene bon, comme Usaka ayeke na mbeni usine, venez, et puis ala sara achat locaux. Et puis, donc, bon, azo ti PAM so ala yeke na exigence, donc il fallait tout mettre en ordre si e peut éligible, si e peut livrer farine ti nzo na azo ti PAM. Donc, e sara processus jusqu'en 2018, ça veut dire 5 ans de négociation, hein. Et puis pendant ces 5 ans, ye ayeke londo na kodro wande, ayeke kangbi gi na azo tongaso. Et puis on appelle ça là aider au développement. Bon, bref, so ayeke mbeni débat nde là. Donc, e si na moment so, parce que e signé contrat, ouais. E gue na ndö ti marché, parce qu'il fallait regrouper les gens, identifier, voir les acteurs, situation ti nzo na ya ti kodro, et puis bon, de là, e baa que non, culture, ça veut dire filière ti nzo ni, dégradé, mais complètement. Azo ayeke travailler gi na kete agroupement, ayeke gi na kete superficie autour de, donc ayeke tongana mbeni culture so si azo ayeke sara titene aka gi na yanga ti lege, ayeke bouillir ni na ngu, soit ayeke zo na charbon, et puis bon, azo amu nga même temps ti ala titene ala sara nzoko. Singila. Alors, mbi ke hunda mo. Mbi gbu gere ti mo kete, mbi tene na a-ita so ayeke ma e, mbi gbu gere ti ala, tongana ala tene son ni ayeke très faible, ka e ke sara gi kua ni na moyen de bord laa, fade e ke lekere ya ti aye ni ayeke ga nzoni senge. Ita, ayeke nzoni azo ahunda atene mo fa tere ti mo. Atene Raid ni ayeke zo wa? Fa tere ti mo, fa ye so mo yeke sara na Usaka, mo fa tere ti mo, nzoni titene a-ita ahinga mo. Ala hunda titene mo fa tere ti mo, kozoni ti e gue na ya ti ambeni atanga ti ahundango ndo ni. Merci, merci. Bon, mbi pensé agba ti azo na milieu ti ala ahinga mbi, hein, mbi so adü mbi na ya ti Bangui, mbi kono mbi na ya ti Bangui, mbi sara étude ti mbi tout na ya ti Bangui ni. Et puis, mbi commencé kua na Usaka tout jeune. Donc, en même temps, mbi ke sara étude, et puis mbi ke sara kua na Usaka, et puis bon, mbi gravé échelon, mbi gravé échelon, yeke yeke si mbi si na poste so mbi ke occupé actuellement so. Donc, mbi la mbi ke directeur ti Usaka, et puis en parallèle, mbi ke directeur ti Palme d'Or. Palme d'Or, so ayeke mbeni pialo nde, so e zia en place depuis 2013, ayeke mbeni palmeraie industrielle. E sara déjà plus de 2800 hectares jusqu'à actuellement. Et puis, actuellement, e commencé ti développer aye so ani tene aplantation villageoise. Tout avillage so na tere ti palmeraie ni, ala kue ala doit ti sara aussi propre yaka ti ala. Donc e yeke na azo ti ACDA la, e yeke sara actuellement sensibilisation et puis en même temps e yeke identifier abesoin wala asurface ti tene tout avillage so ayeke na tere ti Palme d'Or. Donc on trouve 24 villages. Ala kue ayeke développé parce que apropre ayaka ti ala. Selon disponibilité ti azo, ape du 10 hectares, ape du 20 hectares. Bon, là aussi maintenant a dépend du volonté ti acteur ni quoi. Alors mo yeke DG ti Usaka. Nzo ayeke kota ye so ala yeke sara kua na ni, mo na PAM ayeke ma tere, ala yeke na accord. Donc na ya ti aye so kue mo yeke sara so, objectif ni ayeke titene mo si na combien de tonnes? Actuellement mo yeke na combien de tonnes et puis mo doit ti si na combien de tonnes? Et puis mo yeke sara kua ni tongana nyen? Comment est-ce que mo yeke arriver titene mo sensibiliser et puis mo pusu amolenge ti kodro kue titene ala so ayeke de yaka ala bongbi be oko na mo na ya ti pialo so mo yeke sara titene ye ni ague na dawa? Ye ni ayeke tambula tongana nyen? Tene titene amolenge ti kodro ama. Bon, mo hinga ye ni so ayeke tongana mbeni opportunité so actuellement e saisir titene e offrir na ajeunesse. Parce que le problème c'est quoi, c'est que azo ti PAM so depuis des années ala yeke yo kumba ti ala depuis l'étranger et puis ayeke ga ayeke kangbi na azo senge. Ça ayeke aider développement agriculture ape. Ye so, c'est-à-dire les aides humanitaires contrarient développement ti agriculture. Et puis donc du coup tout ce qui est aide alimentaire ayeke spéculation, asara secteur agricole apeut ti développer en tant que tel ape. Ni la si e tene bon, e doit ti positionner tere ti e titene e occuper marché so, mais à condition maintenant c'est que il faut que e produire localement. Parce que tongana e produire nzo localement quantité ape, azo ti PAM ala yeke continuer ti ala gi importation ti ala depuis l'étranger. Ni la si toujours e na azo ti PAM e signer contrat, e gue na ndö ti ayaka, surtout la Kemo. Comme la Kemo c'est réputé comme étant bassin de la production du maïs. Et puis kâ la e gue, c'est-à-dire kâ la e gue sentir vrai pasi, vraie réalité so si acompatriote, amba ti zo ayeke vivre. Ça veut dire sur 1 hectare azo ayeke arriver ti dépasser 500 kilos de maïs ape. Sur 1 hectare. Mo hinga 1 hectare so ayeke kete yaka? 1 hectare so c'est 10 000 mètres carrés. Oui. Donc tu vas attendre pendant 4 mois sur 10 000 mètres carrés de terrain. Mo yeke sigi gi na 500 kilos de maïs. Non. Et puis les raisons maintenant, elles sont multiples. Donc ngwangwa. Parce que comme on dit, hein, toute agriculture commence par la bonne semence. Oui. Donc à la moitié la pendre ngwangwa, c'est même pas la peine. Depuis des années, des années, aprojet so e yeke ma, apartenaire, non. Ala yeke sara nyen? Ala yeke kangbi gi agraine, c'est-à-dire ayeke nga semence ape. Et puis mbi pense so ayeke nga mbeni secret ape, hein. Tout le monde le dit, hein. Titene aga atene non mbi sara politique. Tout ce qu'on fait, hein, c'est très loin de, mbi sara ti politique ape. Ye so mbi yeke sara, mbi ye titene azo akiri na ndö ti yaka, parce que c'est le seul moyen titene e développer na kodro ti e. Atene mo yeke si na Kemo, mo yeke baa rendement 500 kilos à l'hectare. Mo baa que jusqu'à laso, e yeke na 2020, azo ayeke de yaka na adaba, na anzenze. Ayeke gue chaque année, ayeke kangbi kâ gi abrouette, ayeke kangbi kâ gi anzenze, ayeke kangbi gi afungo angwangwa. Bon, taa ti so ni so mo yeke gue ti développer mbeni filière na ni tongana nyen? Mo to ape. Ya kua ape. Dekongo na ni, e commence ti dekongo na ni depuis 2018. E commence ti sara pression na ndö ti apartenaire. E tene baa ala peut ti imposer na e vision ti ala ape. Il faut que ala sara ni correctement. Mais du moment où action ayeke na ndö ti terrain ape so, tu ne peux rien imposer. Ni la e si tene bon, tongana ayeke tongaso e réfléchir. Mbi doit ti sara ye so ayeke atene projet pilote. Ti fa na apartenaire so, que baa lege ti kua ni laa ayeke tongaso. Ti gue na mbage ti Ndangala ge, e regrouper plus de 80 groupements. Donc akepa agroupement ti a-église, agroupement ti azo ti, donc plusieurs groupements. E bungbi ala kue. E sara amener formateur depuis Yaoundé. Asara formation 3 mois. Et puis e bungbi ala kue, e sara une coopérative agricole. Donc ala yeke plus de 400 et quelques, 472. Donc ala bungbi kue coopérative agricole, e vo atracteur use. E vo mbeni bull. E ga, e tene bon, hein? Actuellement ala doit ti identifier mbeni site, minimum 100 hectares. Si ala gue ala identifier mbeni site entre ala, 100 hectares, e ga na machine, e sara ye so aga tene dessoucher. Donc e zi akeke, e ga na tracteur, asara labour, asara pulvériseur. Maintenant e commander, c'est-à-dire e importer asemence depuis un centre de recherche au Cameroun. Et puis, bien sûr, il faut clarifier parce que année passée, quand e commence ti communiquer na ndö ni, il y avait pas mal de compatriotes qui, ça veut dire qui avaient des inquiétudes sur les questions de OGM. Et puis, là, on doit clarifier, c'est que OGM soit à la base, ake mbeni processus à faire. On ne peut pas se lever comme ça et puis on a dit, là-bas, ils ont besoin seulement de OGM. Ake mbeni processus so ake compliqué, et puis c'est trop cher. Donc, soyez rassurés, tout ye so i sara, OGM ake na ya ni ape. Ake bio. Donc, il dit, voilà. 100 %. 100 % bio. I ga fadeso, même insecticide i utiliser ape. D'accord. La plupart des insecticides utilisés, il y a insecticide bio. Donc, le risque ake da ape. Ok. Et puis, maintenant, il y a la semence. Donc, i commencer fadeso préparation ti surface, et ça, et ça. I ga na la semence, et puis bon, ils vont semer. Et puis, i ga fadeso, i ga na azo ti ACDA, accompagnement technique sur les bonnes pratiques agricoles. Mais ala ke récupérer tongana nyen? Parce que mbi baa tonga ti so mo tene na ni, ala mu na ala, ala pusu azo ni a identifier kuta sese, ade sese ni, ala ga ala de ni, ala sara ye kue a aider azo ni, mais ala ke récupérer tongana nyen? Parce que mbeni ye ti senge contre senge ada ape. Mo ke aider azo ni to nyen? Effectivement. Et puis mo ke wara ye ni to nyen? Bon. Donc, bon, là, t'as dit, notamment, les rendements à l'hectare, depuis 10 ans, c'est 500 kilos à l'hectare. Oui. Donc, tongana i mu mo 500 kilos de maïs à l'hectare. Et puis, mo ye ti ka 500 kilos, ça, c'est un chiffre d'affaires d'à peu près 75 000 francs. Ni la si mo ke vivre na ni pendant 6 mois. Sa tene gue ita. Donc, i concept ti projet ni, c'est que i ga i préparer superficie ti hectare na machine, so ake mbeni investissement la. Na ye ake mbeni investissement la. Et puis, i ga i mu na mo ngongoa. Bon, mo lu ni, tongana mo sara production kue awe. Et puis, i ke na machine ti décortiquage. Donc, i ke égrener ni, i ke conditionner, on paye et puis on achète. La première année i ke mu na mo nginza ti mo complet, i ke défalquer ye oko na ya ni ape. Maintenant, cycle ti peko, mo ke continuer na activité ni, i ke fadeso, i ke gue na mo na mbage ti azo ti Sofia Crédit, parce que i ke zia mbeni fonds de garantie na Sofia Crédit. Et puis, Sofia Crédit la ake accompagner fadeso mo pour le deuxième cycle, si mo continuer na activité sans aide. D'accord. Pour nous, c'est un investissement sur du long terme. Ce qu'on cherche, c'est assurer 30 000 tonnes de maïs. Alors qu'aujourd'hui, au niveau national, nous n'avons que 5 000 tonnes. Tout Centrafrique, 5 000 tonnes ti nzo, alors que pendant 4 ans, plus de 80 milliards ont été injectés dans le secteur agricole par les partenaires de développement. Bien sûr, bon, on doit se poser des questions. C'est quoi l'intention de chaque partenaire? Bien sûr, on ne parle pas de la politique, on parle, c'est-à-dire, ti i acitoyen. Si. Et toutes ces questions, on les pose. Donc, il y a, actuellement, pour nous, comme je dis, c'est un investissement. Tel qu'actuellement, 100 hectares, il est préparé na Ndangala so. Une superficie qui peut rester pendant même 10, 15, 20 ans, azo apeut ti exploiter ni. Et puis comme ala ga façon ni, coopérative liée, voilà, liée na Husaca, comme i na ala e signé contrat de partenariat, donc ala e produire chaque année maïs. Et puis, le débouché, c'est Husaca. Ala si ka na i nzo. Et puis, c'est-à-dire au fur et à mesure, toutes les quantités qu'ils vont pouvoir alimenter l'usine, na i investissement, c'est ça le retour sur l'investissement. C'est qu'on assure toujours de la matière première du terrain. I transformer et puis ils vont ça, parce qu'on a du temps. Alors, na ya ti ye so kue, tanga ti tene so e ye ti hunda na mo, fade kozoni ti mo gboto tere ti mo, parce que atene ni ayeke mingi. Na ya ti aye so kue mo yeke sara so, difficulté ti nyen laa si mo wara? Tënë ti so ayeke facile ape. Mo baa, astigmatisation ayeke daa, mo yeke gbengba tere. Ti ambeni acentrafricain atene, baa Libanais laa, ake sara na mo aparaba, kanda adu mo na Bangui, afatu mo na Bangui, mo sara ngia na ndö ti tere ti kuduku, mo kpe loro na ya ti kuduku, mo te shuya ti 5 Kilo, mo vo choisi ti 5 Kilo, mo yu, mo sara bandi kâ, mo kono gi kâ. Stigmatisation so apeser na ndö ti kua ti mo, est-ce que aga mbeni problème na mo? Aye ni ayeke tongana nyen? Tene ti tene amolenge ti kodro ama. Ouais, merci. Bon, mbi, personnellement, mbi considère que mbi tongana centrafricain. Parce que, ça dit, akete commentaire so agêner ti lo mbi ape. Mbi ke ma ni, hein, mbi ke ma ni, et puis mbi avouer, des fois c'est blessant. Parce que des fois, c'est que mbi, comme mbi hinga ye so mbi ke sara, ye so mbi vivre na ya ti kodro so, ayeke mbi oko na Nzapa ti mbi laa ahinga ni. Mais ti tene mo zo mo londo, puis bon, mo commencer ti sara ambeni ajugement na ndö ti zo so si mo hinga lo ape. Wala mo hinga vision ti lo ape, hein. Bon, après, comme on dit, hein, chacun est libre de penser comme il veut. Mbi, seul objectif ti mbi, seule doctrine, seule vision so mbi yeke na ni, c'est quoi? C'est que nous, so, sur la terre, nous ne sommes que des sujets en mission. Quelles que soient les conditions, je peux être noir, je peux être blanc, je peux être rouge, je peux être vert, la fin, c'est la mort. Et puis nous avons tous la même finalité, c'est-à-dire le même destin. Bon, donc on est tous égaux. Du moment où nous avons la même fin, c'est qu'on est égaux. Et puis, gi na ya ti dunia so, nous ne sommes qu'en mission. Tout ce que nous pouvons faire comme bien, tout ce que nous pouvons apporter comme action correcte, action qui laissera des traces, bien du Katonso. Singila. De par ma présence à Husaca, de par ma présence à Palme d'Or, tout ce que je peux mettre, tout ce que je peux faire, ti tene mbi aider asewa, mbi aider acentrafricain so mbi na ala e kono na ya ti kodro. Parce que moi, dans la différence, c'est quoi? C'est que lorsque tu as passé toute ta vie en Centrafrique et que mingi ti temps ti mo ayeke gi na ya ti avillage, ayeke gi na ya ti angonda so, et puis mo ke côtoyer ye so ayeke atene pauvreté, parce que mbi ma fade mo expliquer mbi ambeni atene sur les ratios et les numéros qui datent de 2009. Mbi tene la vérité, mbi so mbi ke sara lege ti ngonda presque quatre fois par semaine. Ça veut dire mawa so atene mawa, il faut mo zo mo sigi en dehors de Bangui. La Centrafrique, ce n'est pas Bangui. La réalité centrafricaine, c'est en dehors de la capitale. Ça veut dire, le jour so mo zo mo ke côtoyer vrai mawa, vraie pauvreté, des gens qui ne mangent qu'une fois par jour. Et puis, mo ke banda kobe, oh, quel équilibre nutritionnel? Zéro. Azo ayeke tambula 5, 10 kilomètres, des fois, tene ala nyon ngu, et puis ngu ni ayeke nga mbeni ngu potable ape. Ayeke mu ngu ni gi na ya ti aruisseau. Mais dis, comment tu peux rester insensible face à cette réalité? Sauf si diable laa ahabiter mo, ou bien bon, tu as dit, Dieu, je me là, d'abord. Tout ce que je pourrais faire, tout ce que je pouvais faire, c'est-à-dire, toute l'énergie que je tenais, i casser système ti aide étrangère. Akete geste so e ke sara ni de temps en temps. Et puis, les gens sont centrafricains, ils commencent à poser un acte. Il doit, même si c'est 1 hectare, 1 hectare, c'est beaucoup. Alors, on peut commencer même avec 1 hectare. Ita Raid. Centrafricain ake na responsabilité laa si tene nos actions. Tout ti ku laa si tene gouvernement aga sara ye na place ti e ape. Ça fait 30 ans qu'on parle du gouvernement, gouvernement ake na pouvoir décisionnel na, tiens, ti e ape. Ça, c'est une réalité, ce n'est plus à cacher. Mais du moment où, lorsque nous, on va poser des actions, le gouvernement aura plus de poids titene lo imposer, façon na apartenaire aba action so, ba dicton so la. Parce que nous, cette année-là, et puis je vais profiter quand même d'annoncer là, azo so ayeke ma i actuellement. Oui. Cette année, grâce aux efforts so i sara année passée, cette année, ambeni apartenaire aga tongana azo ti BAD. Gouvernement kue aga, ça il faut le reconnaître. Que ce soit le ministère du Plan, ministère de l'Agriculture, ala zia actuellement tout énergie ti ala na tere ti BAD, na tere ti HUSACA ensemble, titene i occuper ambeni axe. Donc le même projet so i zia na lani na Ndangala. I lancer déjà mbeni oko na Berengo. I lancer mbeni oko na mbeni axe, so axe Boali. Samedi, i gue ti lancer na mbage ti Damara. I lancer déjà na mbage ti Mboko. Et puis la semaine surprochaine, i gue ti lancer na Sibut. Donc c'est déjà un bon début. Titene atanga ti apartenaire kue aba, et puis bon, ça veut dire ala commencer ti vo atracteur, ala commencer ti vo aintrants, asemences, ala commencer ti sara, ça veut dire un vrai quoi, ça veut dire on doit former les gens. Mais aye so kue so, ita Raed, i yeke na ye so JPN so a former, la Jeunesse pionnière nationale. Mbi pense iri ni la. Ala yeke na tracteur ka. Est-ce que ministère ti agriculture ayeke aidé mo aussi na tracteur? Mo wani mo yeke na tracteur, OK. Ti JPN so apeut ti aidé ape? Est-ce que mo yeke na mbeni partenariat na ngorogbia so agriculture ti e, ministère ti agriculture ayeke aidé mo titene dengo yaka ni ague na dawa ape? Et puis tanga ni, mo yeke na mbeni tongo mbela na a-ita amolenge ti kodro so ayeke na dunia mobimba. Mo hinga aCentrafricain ti extérieur mingi ayeke na akota asese. So ayeke na akete akete akodro. So ala peut ti transformer ni na dengo yaka aussi, agriculture, on ne sait jamais. Ala so ayeke na nzara ni so, tënë ti nyen si mo yeke tene na ala? Ala yeke ma mo. Merci. Bon, tout d'abord, sur la première question, tongana ti so mbi tene fade, année passée, on était seul. I lancer dynamique so, i lancer vision so. Et puis cette année, effectivement, i yeke na partenariat actuellement na ministère ti agriculture, i yeke na partenariat na BAD, na Plan. Et puis, il y a pas longtemps, i sara aussi mbeni, c'est-à-dire i bongbi azo ti JPN, comme ça ti so mo tene. Ala yeke na atracteur, ala yeke na ambeni amoyen depuis plus de 2 ans. Azo a utiliser ni ape, si na peko ti ye so i gue i sara démonstration, en quelque sorte, so i gue i sara na Ndangala année passée, a motiver azo si i gue i sara encore demande na mbage ti ministère ti agriculture, et puis effectivement là, donc en tout actuellement i yeke na quatre tracteurs, deux ti HUSACA, et puis deux ti azo ti JPN, avec deux bulls ti HUSACA, et puis actuellement apartenaire apromettre, azo ti BAD, titene ala continuer aussi ti vo ambeni atracteur, ti vo ambeni amachine. Azia na ya ti projet ni so quoi, na ya ti entente so titene i continuer dialogue so i commencer. Donc mbi pense on est sur la bonne voie. Et puis tongana ti so lani mbi tene, si on continue sur cette voie, même en 5 ans, i peut ti si na autosuffisance alimentaire na ya ti kodro. Parce que bon, évidemment, il n'y a pas que le maïs, quoi. Après, ambeni afilière tongana manioc, tongana atanga ti filière ake da so i ke développer après. D'accord. Et puis bon, i ke na mbeni message so na a-ita so ala ke na étranger, effectivement. I ke na mbeni kodro so, la so, secteur agricole, c'est vraiment, ça veut dire, a existé presque ape. Nous enregistrons les rendements les plus faibles de la planète sur toutes les filières, sans exception. Et puis, actuellement, tongana i baa, le monde, monde ake changer. Terre arable ake diminuer, ake diminuer. Ata akota économie, tel que aChinois, aEuropéens, de plus en plus, ala yeke na terre arable encore ape. Et c'est ça qui explique cet appétit, hein, cette ingérence, hein, akodro ti. Et puis donc, du contraire, ake na i aCentrafricain titene, ça veut dire, les filles, hein, kete, i baa ndo na devant kete, hein, on ne pense pas qu'aujourd'hui, on pense après 5, 10, 15 ans, qu'est-ce que nous allons laisser à nos enfants? Je pense que tongana i sara attention ape, awande apeut ti ga ti mu asese so i yeke na ni so, et puis peut-être on deviendra des travailleurs chez ces gens-là. Donc ake na i la so titene i londo, i zingo. Et puis le secteur agricole en Centrafrique, akota possibilité ake da. Sur toutes les filières, toutes les filières. Et puis mbi pense, ala kue so ala ke na étranger, ala ke contribuer mingi avec les envois par Western, ala ke aidé asewa, i so i ke vivre ici, i hinga ni, i hinga ni très bien. Atanga ti a-ita ti i so ake na diaspora, ala ke na kota contribution sur notre pays par les aides à toute la famille qui est là. Hein, i kue aAfricain, i hinga tongana ake passe. Mais mbi pense, on peut penser, hein, on peut développer des idées au lieu que mbi tokua na mo nginza, mo gue mo nyon na mbako, wala mo gue mo nyon na samba. Mbi peut ti bata nginza ni so pendant peut-être 3, 4, 5 mois. Aga mbeni kete somme awe, mbi tokua, mbi vo mbeni 1 hectare, wala mbi vo mbeni 2 hectares, mbi sara na mbeni kete, hein, akete travaux. Ça peut être manioc, ça peut être n'importe quoi. Le but, c'est de commencer. Mo peut ti lancer peut-être mo laa so gi na 2 hectares. Même si tu n'es pas là, même si c'est pas pour toi, le plus important c'est de poser l'acte. Tongana ti so e tene so. Et puis au niveau local, comme idée, na niveau local so, pour te développer ailleurs, mais nous pouvons, avec le temps, tisser plusieurs partenariats, même avec les gens de la diaspora. Ça veut dire, bien sûr, c'est ça la, c'est-à-dire, c'est une révolution. Et tout le monde est impliqué. Tout le monde, surtout, même un ministre, même un ministre, ala ke na, c'est-à-dire, ils doivent acheter des hectares. Ala doit ti commencer même ti fa yaka. Parce que c'est ça qui va nous sortir de la tristesse et de la pauvreté. C'est l'autosuffisance alimentaire. Si le Centrafricain mange trois fois par jour. Et zo kue, mbi pensé, il est responsable, que ce soit la diaspora, que ce soit nous au niveau local, tout le monde, même vous, ala so ala ke communiquer, ala so ala ke sara média, vous avez aussi une grande responsabilité. Et puis, bien sûr, vraiment, mbi ke mu na mo singila, mbi ke mu singila aussi na Tangata, parce ala ke sara aussi tënë na ndö ti agriculture, sur les sensibilisations, c'est-à-dire tout ce qui est loin de la politique, c'est bon. Nous avons besoin d'être sensibilisés, surtout par vous de la diaspora. Ala so, déjà, vous avez côtoyé un autre monde. Mbi pensé ala ke na aussi part de responsabilité, titene ala sensibiliser ajeune so, ala so si ala wara occasion titene ala gue na école ape. C'est pas de leur faute. Moi, je connais des jeunes qui sont à 80 km, même pas 80 km de Bangui. Ils ont 20 ans, 24 ans. Lâ oko ala gue na école ape. Mais ala, zo ake faute ti ala ape. Jamais. Personne ne les a envoyés à l'école. Mais qui doit les sensibiliser si ce n'est pas nos frères et nos sœurs qui sont de la diaspora, qui, eux, ala hinga de façon ake na ala, ala sensibiliser. Ala hinga, ala peut ti sara na ndö ti Facebook, il y a beaucoup de jeunes et beaucoup de gens qui voient ça. Les gens vous suivent. Les gens vous suivent massivement. Merci. Merci. Donc, vraiment, il faut que nous tous, nous pensions et nous soyons responsables. Et puis, nous sommes en train de jouer, à mon avis, à une carte historique pour notre pays. Il est temps que la Centrafrique se lève de ses cendres. Singila. C'est la responsabilité de tout Centrafricain. Merci beaucoup. Kozoni si mo raccrocher, mbi ke hunda na mo mbeni ye oko tongana ti so mbi ke hunda na aCentrafricain so kue ake ma mbi. Mo baa na ya ti lango so mbi tene e ke gue na ndö ti YouTube parce que ye so e ke sara so, il faut asi na mbeni moment e immortaliser ni, e sensibiliser monde entier. Kua ni adoit ti changer, kapa ti kua ni adoit ti changer. Tongana ade mo sara pepe, mo gue na ndö ti YouTube, mo pika Kerembesitude. Mo abonner tere ti mo. Mo cliquer na ndö ti abonné. Na tere ti abonné, mo ke baa mbeni cloche ake. Mo cliquer na ndö ni. Mo sensibiliser na place ti kua ti mo, na Isaka, na Palme d'Or, na ndo kue so mo tingbi na azo kâ na Bangui, ye ni alondo awe. Fade e ke ga ande na Bangui, e ke sara kua ti prince. Ye ni ake tambula na ndö ti YouTube. Facebook ake facile pepe. A peut ti bloquer aye so e ke sara. YouTube, zo kue laa ake na ndö ti Facebook ape, mais zo kue a peut ti accéder na YouTube. E doit ti permettre na aCentrafricain titene ahinga, na dunia mobimba ke baa na Centrafrique ye ake tambula kâ. Et tongana ti so e ke sara interview so, fade mbi ke interviewer mo aussi na français, ake gue na ndö ti YouTube ti permettre na dunia mobimba titene ahinga. E doit ti valoriser kodro ti e. Mbeni zo laa ake londo na place ti e pepe, ake gi na e titene e sara. Ye so ake sioni e kasa ni, ti nzoni ni e gonda ni. E mu yoro ti kasa ape. E mu nga yoro ti gonda ape. Mais e mu gi yoro ti taa-tënë. Kodro ti e ake taa-tënë, Nzapa so e baa lo pepe lo ke taa-tënë. Donc e doit ti tene taa-tënë. Mbi mu na mo singila mingi. Singila so mo yeda titene mo ga na ndö ti Kerembese, mo sara tënë, e hunda mo gba ti tënë. Mo tene tënë mingi. E pika fade, e patara na mo gi tënë ti ngbonga 10, me mo tene tënë ni anzere ngbii, e gue na ngbonga 20 na 30 kue. E tene na mo singila mingi. Fade ti peko e ke tombela na mo titene mo ga encore. Bertrand Bale atene, e tene na mo bravo ndali ti engagement patriotique, mo za si Nzapa abata mo. Lems Prod azengba mo, a-ita amolenge ti kodro, ala toka cœur ndali ti Raïd. Merci, papa. Merci. Ah, azo atoka gba ti cœur. Désolé. Désolé si j'ai été lent, mais moi, tellement quand c'est émotionnel. Même si c'est 2 heures, je vais parler. Donc vraiment, désolé si j'étais lent. Et puis, merci beaucoup. Non, ayeke sioni ape. Mbi ko mbi yeda na ni, il fallait que mo sara tënë. Il fallait que mo sara tënë. Et puis, amolenge ti kodro ama mo. Baa, ala toka gba ti cœur. Ala toka gba ti cœur. Singila mingi, zia si Nzapa abata mo. E yeke wara mo na ndö ti kerembese encore na ya ti lango so titene e vunga sango, e tene tënë ti kodro. Mo ngba nzoni, e tene na mo nzoni bikua use. Merci, papa. Merci. Bonne nuit. Bonne nuit. Alors, a-ita amolenge ti kodro, ala londo ti ma Raid Hariri, ayeke mbeni molenge ti kodro, lo laa lo yeke mokonzi wahinda ti USACA, lo oko lo yeke wahinda aussi ti Palme d'Or. Palme d'Or laa ayeke baa tënë ti amburu ti Bossongo so, ala hinga amburu so ayeke sara si amafuta na aye so, lo yeke debuze, lo yeke tiri ngangu ndali ti nzo na ya ti kodro ti e, lo sara akpengba ye, ayeke tongaso si e hunda na lo titene lo ga na ndö ti kerembese, lo vunga tënë, lo ga ti sara poroso pepe, lo ga ti tiri bira na mbeni zo pepe, lo ga ti gi ti mu palasi ti mbeni zo pepe, lo yeke gi na nzara ti kodro tongana ti so mo nga so mo yeke ma mbi mo yeke na nzara ti kodro, amolenge ti kodro kue ayeke na nzara ti kodro, ayeke tongaso si lo yeke tiri bira ndali ti nzo. Me ye ni ayeke gi nzo oko pepe, e tene na ala gozo aussi, e tene na ala loso, e tene na ala gbudu, gusa, gago, a-ita ti mbi amolenge ti Be Afrika. Ala baa, est-ce que ayeke nzoni na ya ti kodro ti e so, même kugbe ti gozo ayeke sigi jusqu'à na palasi so ayeke lu azo daa so ayeke cimetière. Me gozo tongana aga ti ka, kugbe ti gozo na ya ti kodro ti e ka, ayeke ka ni, gere ni 100 francs. Est-ce que ayeke normal? Adu ya ndo so ayeke ka gere ti gozo pata use, pata ota. Atene nga pata oku ape. So e yeke na sese ni na e ka so, ye ni ayeke gi nyen si kugbe ti gozo ague ngbii, ayeke ka ni 100 francs, gere ni 100 francs? Et parfois so atene 100 francs so mo yeke baa le ni. Est-ce que ayeke normal? A-ita, e de yaka ti gozo ma. E de yaka ti kugbe ti gozo ma. E sara si kugbe ti gozo aga senge senge kobe na ya ti kodro ti e ma. E mu tapande ti zo oko. Ala mu par exemple soldat ti deuxième classe, turugu na ya ti kodro ti e, lo yeke gagner 54 000 francs CFA. E mu lo, lo yeke louer da. Tongana da so lo yeke louer, lo yeke payer ni chaque fin du mois 20 000, 30 000. Lo yeke na molenge ota. Wali ti lo nga ayeke na ngo. Mais wali ni ayeke sara kua ape. Mais so wa laa si lo yeke vo na kobe na wali ti lo, so wa laa si lo yeke occuper na amolenge, lo yeke vo bongo na tere ti amolenge? So ngere ti gozo na ya ti kodro ti e ka, ngawi ni, mo yeke wara ni na ndö ti 3000, na ndö ti 4000, parfois 5000. Est-ce que lo peut ti te kondo, lo peut ti te ngasa, so ka kobe ti luxe ka laa? Amenge ti lo apeut ti te nyama nga au moins deux, trois fois par semaine? Gba amenge ni. Peut-être lo yeke vo ande gi nyama ti 1000 francs. Tongana ti so mbi yeke tene ni ka yeke ye na ngia. Ala to na kobe ti une semaine, nyama ti 1000 francs so. Amu nyama ni laso ato ni na koko, azi nyama ni kete na ya ni. Abata na tere, ndo akporo ni mingi tene awoko ape. Amenge ni ama gi fungo ni na ya ti koko ni. Demain amu ato na gusa. Après-demain amu ato na veke. Après, gi oko nyama so asara tour na ya ti akobe ni kue. Fin des fins ye ni aga tongana nyen? Aga fuku fuku. Peut-être atuku gi ngu na ndo ni, azia sucre daa, ala nyon tongana popoto ma. Amolenge ti lo ayeke baa nyama pepe. Ala si na ndo, ala baa nyama, ala yeke gbugburu nyama na le ti azo. Amenge ni ayeke baa susu pepe. Ala si na ndo, ala baa susu, ala ga zambere. Ala yeke mu kobe na gbe ti akota azo. Ala baa turugu so lo yeke gagner 54 000, lo yeke vivre tongana nyen? Soulier ayeke daa pepe. Rangers so amu na lo ti tene lo yu na tenue, oko Rangers so laa lo yeke yu na abongo ti lo, lo yeke sara na baba. Mo baa ti lo Rangers ni ague ngbengbe ni adenge kue. Tongana lo wara fini Rangers so ka ni ayeke défilé ti 1er décembre. Non. Non. Ayeke nzoni ye pepe. Il faudrait que asara de manière à ce que akota zo ti kodro e wani, e sara de manière à ce que amolenge ti kodro quand même, pauvreté adiminué na ya ti kodro ti e. Titene 82% ti amolenge ti kodro ayeke vivre na ya ti pauvreté, ayeke nzoni pepe. Turugu ti kodro apeut défendre kodro ti lo pepe parce que lo yeke te nzoni ye ape. Ala comprendre pourquoi tongana atokua ala na détachement, dès que ala sigi na mbeni ndo, ala yeke zia barrière ti gi kete ye ti te. Atene ala sara rafle, wala asara mbeni ye, ala yeke hunda ye na azo. Parce que ala yeke te ye nzoni pepe. Ala préféré ti sara même ye tongana aturugu kpale. Ti mu angombe so amu na ala ti ka ni. Ti mu ale ti ngombe so amu na ala ti ka ni. Ti ka abongo ti tere ti ala. Parce que tongana ala ka ni pepe, ka amolenge ti yanga da, na yanga da te ye tongana nyen? Lo yeke na wali so a doit ti gue ti du. Zo ti mu na lo moyen ayeke pepe. Lo yeke obligé ti mu aye ti kua ti lo ti gue ti ka, ti occuper na wali ti lo. Baa réalité ni laa. Ngere ti ayoro ayeke cher. Ala imaginer na ngoi so e yeke sara tënë so, tënë ti kobela ti sionge didi so. Mo yeke wara yoro so a iri ni atene chloroquine, ayeke ka ni cher. Ka lo wara ti lo nginza na ndo ti gue ti vo yoro ti 15 000 ka ti soigner na tere ti lo, ti vo yoro ti 10 000 ti soigner na tere ti lo. Wali ti lo ayeke kui na le ti lo. Amolenge ti kodro ayeke kui na le ti ala. Ala yeke baa comment famille ti ala ayeke kui. Réalité ti kodro ti e, pasi ti ya ti kodro ti e ayeke rattraper e. Tongana e londo ape, mbeni zo ayeke londo na e pepe. Mbeni zo ayeke londo na place ti e pepe. Ala yeke imaginer amolenge ti e so e yeke mu na Bangui ka e ga na ni na Poto. Ala ga, dès que mo mu gi molenge ni mo ga lo, lo yeke na réflexe ti Bangui. Dès que a zia kobe, lo mu nyama directement lo gbu na ti ti lo. Parce que warango nyama ayeke ngangu. A mo laa mo tara attention ge, mo besoin ti tiri na peko ti nyama ape, nyama ayeke dans désordre. Deux, trois mois plus tard, so lo ke ti te anyama ni kue. Lo yeke sara asanka ti aye ni. Il faut avoro lo vorongo si lo te ye. Parce que lo baa ni, lo yeke mu pays de gens ti be ti lo. Lo yeke lango ti be ti lo, lo yeke zingo ti be ti lo, kobe ayeke daa. Mais tongana mo te nzoni pepe, mo yeke diko mbeti tongana nyen? Mo yeke diko mbeti tongana nyen? Ala baa na condition so kue a-ita amolenge ti kodro ayeke vivre na ni. Il faut e tiri. E yeke na akobe. Même agbudu, angago, aye so a doit ti duti moins cher, a doit ti encourager amolenge ti kodro ti tene alu. Ade yaka. Azo ade yaka, Kolingba atene na ando. Ala de yaka, baa nzara ayeke ga. Kolingba atene nzara ayeke ga. Baa nzara ga wa. Nzara ga we, lo tene na ando. Lo tene nzara ayeke ga, ala de yaka na tere ti da. Laso confinement so, zo a peut ti confiner ape parce que azo ayeke vivre du jour en jour, ka confiner ala ni tongana nyen? A-ita, ayeke na ndö ti tënë so mbi tene, si limo ti mbi ti laso angba ahunzi, e tene tënë mingi. E hunda na ala ti tene ala gue na ndö ti YouTube, ala inscrit tere ti ala. Ala pika Kerembessé Tube. Ala cliquer na ndö ti abonner, na tere ni cloche ayeke daa. Ala sensibiliser tout autour. Il faut e na ala, ala aider e titene e développer tere ti e. Tongana e titene e sara nzoni émission, il faut ala aider e titene e adapter tere ti e. Tongana e ti baa yayu, il faut e kui. Tant que e kui pepe, e peut baa yayu ape, e mu lege ni tonze e gue na yayu. Donc tongana e ti gue ti développer kua ti e, e doit ti sara violence na tere ti e. Violence ni, e na ala kue e doit ti quitter ndö ti Facebook ti gue na ndö ti YouTube ti sara pendere kua ti développer ndali ti kodro ti e. Ala kue alondo ti ma. Raid lo tene azo ayeke ma e mingi. Lo wani lo tene mbi atene parfois ni mu limo ti mbi so, ni yeke télécharger ni, ni tambula na ni na ya ti kete kodro ti Beafrika, azo ayeke ma ni, tere ti azo anzere parce que e yeke tene taa tënë. Ayeke ge si mbi mu oko ngoi so ti zengba ala parce que ala yeke ma mbi. Voilà. Ndo so ala yeke daa, ala yeke na yanga ti yaka. Mbi zengba ala, mbi zengba amolenge ti kue, mbi zengba ala so kue ama e na ngoi so. Ala inscrit tere ti ala na ndö ti YouTube. Fadeso ye ni ayeke tongaso. A-ita ti mbi, zia si Nzapa abata ala. Ala tokua fade cœur nda ti Raid, ala tokua mbi ti mbi cœur ti mbi wani aussi. Parce que so aye salaire ti mbi laa. Voilà. Salaire ti mbi. Modeste, salaire ti mbi. Thierry Sall, salaire ti mbi. Ala mu nga mbi salaire ti mbi. Mbi salaire ti mbi. Zo oko oko a salaire ti lo. A manquer mbi mingi. Ala sa ngia a salaire ti mbi, hein. Mbi so mbi peut sara grève ndali ti salaire ti mbi so. Rémi Alazula, salaire. Atokua mbi salaire ti mbi. Mbi peut sara grève. Mbeni jour mbi tene mbi sara encore Kerembessé ape ndali ti salaire. Hermine, yaya, salaire. Charlie, salaire. Christelle, salaire. Yaya Gabin, salaire. Singila. Ala ngba nzoni, mbi mu na ala singila, zia si Nzapa abata ala. Ayeke fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Mayté, na ya ti Kerembessé ti lo ti bikua use. Mbi tene na ala, e na ala e ko kapa gi na bikua oku so ayeke ga. Tongana Nzapa ayeda, ala ngba nzoni, singila.